Iya, matu minike ehi romaendo poviṱindiro vyovihanda ngo, omundu handa tu kovyongarekwa mbi koye omundu. Ehi ra minikwa okotjirongo tja tate Hipeneke ya Muundjua. Iya, mwa minikwa ovanatje mbo va Mbanya na Kirindi, mbo va mbena kovakaendu. Mwa minikwa ovanatje va Mukaamatuka mbo okati ka Tjivanda. Mwa minikwa momuvanda weṋu. Ovanatje mbo va Kuva, mbo Pera, mbo Pera wa Mbondo, ohiya wa ruma na hiya Tjipambere, hiya kuvanda ndo Kambumbu. Nu tjimwe tjotjikuri, ovandu va haama mba oure wovivike. Nu moure wovivike ovandu tji va haama mba, tji va wirwa ouzeu womuzandu ngwa kaṱira komahi wo South Africa ku mamu hee. Mu vasasana novandu we ya mondjira, kunda tu nao. Ave uno ouvere mbwa wirwe otjina, ouvere ondunda. Omuatje omukaze nomuramwe, a uno ouvere ondunda. Ovandu paa ve ha tjiwa, poo paa tu ha tjiwa atuhe kutja mau mu twara pi. Omundu ngwina wa undju omukwao. Nambano tji va vasasana nai matu tjiti onganda ya Tumbu, mukweva omuha wa ri ondjirindjirika pOkahitanda ndji ya Kahiya kende tji mai hewa. Ee, omurumendu ngwa sewa po, okutja otuveze ho. Atu ningire ko kutja opuwo ovanatje mba tu ha uhara matu hana, tu katwe pamwe. Otja mongwatero yawo kokukwatwa pamwe noupupu mbu ri mokati kominyo vyawo, tji vya nyaurwa, tji vya nyanyauka, vi nyanyaurwa onḓiro ndji. Otji pe ere kutja ovandu ve ende kumwe kutja matu i kOkahitanda, opu matu sokukahaamena atuhe, opu matu sokukapaka atuhe. Matu undju oviungura vi ri ngo ngunda noho, mavi wondjawondja vi ri ngo ko, vi novitenga vi ri ngo, matu undju vi ye. Ovisenina vi ri muno, mu imbi ovisenina ngahino kavi nokuhanda, otja mbya undju ovikwao. Mape ya mbi, ni tji vye ya mbya tu vi munu, atu toora atu twara kOkahitanda. Tji twa kutwara kOkahitanda, oruveze ndo tji rwa yenene, tji twa zu nokukama omake wetu, tjandje twa tjivisa kutja eyuva rorive matu paka. Okutja ngahino me nga seera kandu wa pura. Ouvi wouzepe wovanatje va Kapera, imba va Kahekemo, kau sanene nangwari ohina kutja imba woya karirwa kakomuhona, hove kana wanga mama Kaira kakovawa, ovanatje va Kahandu kozondovazu tji twa aruka kOkwarangwi. Za iririra, Kazekotokere, ove oina ovari wouvere, mba itavera. Iya, okuhepa Vaherero, omuatje we ya wa Matje ngo Kazorondo ngu twa undju ovivike vivari, ngwa omahoze ngunda e mu ṱizire mozombuto, iri ya yenene nambano okupitisa omahoze nga ngu mwa heke mauva. Oviungura mavi zu moriyoposa vi ye, matu katjakanena po Pionierspark pozombongo mbo. Twa ungura escort yoporise no traffic, amai tjakanene po airport, ai yeta po roadblock, ai yeta po Pionierspark pozombongo, atu zu mbo okutupuka okuyenda ko Angel, atu toora omirara avihe, atu yeta po Angel, atu yandja oiri 2 ko Angel okutungurira oviungura mongaro mu vi sokuungurwa kutja vi zu mbo okuyenda Okahitanda. Omuatje wa kaṱira kotjiharo, ovanatje va Tjipepa. Nu muatje wandje arikana kunyoko. Ove tji wa ya metemba rarwe, nai wa kotoka mu rarwe. Omitwaro mo tja mavi herurwa i uṋe mbi wa twara, nu mo tja mavi herurwa i uṋe mbi wa kaenda na vyo avihe mbi tambo? Muatje wandje arikana kunyoko. Mavi tururwa i uṋe avihe mbi tambo? Ngamba kavi na muherure, kavi na muturike rukwao noho. Nambano we tu esa nomirungu mbi mavi taka, matu taka omirungu. Matu undju omunete mba ndi raya. Omuatje ma ya noho, omuatje ma ya noho ohokuru kombungu ya Mutjimba, ongwa pata na ngwa korora. Maku kaiyere nomukoko wa Tjike, amaku munika nawa kozonyungu mbari, oya nduno ya ngombe. Omundu ngu matu ramba omuatje poruveze. Nu tji matu kondo ozondu za Kainyanga, ozombahi, onazo ovitambo, onde handu nokuwira. Handje matu tja, u ri komurungu, u ri komurungu. Mba itavere, mba itavere. Twa sekama pamwe mundu wandje pombanda, matu mo huwa vanda. Amatu ramba omuatje, amatu ramba omuatje. Tji matu ya mongombe ya Kovyenda sana otjipanga, handje matu tja, u ri komurungu. Matu kambura, matu kambura, u ri komurungu. Muatje wandje kunyoko. Muatje wandje kunyoko. Muatje wandje kunyoko. Nawa, nawa ngo aruka moruveze rwarwe ngo. Arikana ngwa rira mu yonganda. Muatje wandje, arikana muatje wandje. Ovaenda ovengi pOpenumba, ovaenda ovengi. Mba sekama kohetji kupetura yomuka kekoze. Mba sekama kehi retura Ovambanderu, poṋa pu mbi nikorera okamboroto. Onganda yetu ndji, onganda ya Katjekwa Kananda omukuva. Twa kwatwa monganda yetu ndji, ozongombe zetu ozombawe, ozongombe zetu zovipara ovikukutu mbya tira okutara mondovi yeyuva. Virikira ondjira ndji ndja eta omboroto. Kuma pokuvirikira. Ombura wiruruma ko. Ami mozorori, ouzandu nango mozorori, ami me utu osikore ko South Africa mombura ndjo 2007, 2007. Handje omuatje ngwi ka raya iririra ngwi, uhinga ohorori. Kutja ozombura maze kapita 10 notjihupe, maze zu kokuyenda kombanda. Iya, nu omuatje we ndji tumba, ombura ndji e hiti mOkondjatu. Handje ve ungura ponganda mako Isigesa. Aruhe tji me hindi, handje omayuva ngo kamu na zongoze, ovandu ve hinda orutuu mombesi ya Katjika, ve kara pu inyangwetu. Okutja atu tjanga orutuu, kuzambo atu hindi posikore ya Kondjatu mba, atu hindi kovanatje mbena, handje ovanene pu eṱe nao, ooinyangwetu, ave hindi ovimariva poo ave randa ouṋa ve hindi imwi mombesi. Iya, omuatje ovikurya mba rya, ovyo nu me ta tjako kovimbumba novimbumba mbi ya, omundu kwa i norukuvero tjinene mbi teka. Orusuvero a ri nao okutokova nda tokono. Kazekotokere, me ku rayara omambo ngu ma vanga. Itji e mu tja Kazekotokere, ami iho, a tate nu sorry. Mara wa Tjirombo. Ngo hi Kazozu wa Matje wa hapa. Matu mu riri, twe tu mu rire. Ndio ndore toho. Indjo ndore uriri nga tu matja Kuzeue wa ina Kandjii mune pi. Prisca Tjirera, omuatje wa Alex Amiere, wina Kandjii mune pi, tji ma isana ina atja tu koporise, atja nao muni mbe mu zuvire. Omukaendu omuhova omuperango. Mave handje onganda tji mai tjindi, tji mai taura mbo pOkamangongwa, okutja opo poSwakop rivier mbo tji mo endere kOkahandja, tji va toorwa mbo tji mave i komuramba mbwa Kahengombe, tji mave katura pondjuwo yomukaendu wa Kondjima mbo. Pe nomukaendu u ri mbo, ngo Prisca Tjirera, ngwina mama wetu. Iya, okutja ami kona ngo ami ku mbe kurire tjinene, mara posiya omukazona ngwi, inyangu wandje ngwi, ombura ndje hita otje kerihonga ko South Africa. Ami he paha ozohare, ero rondu ometembani nda twarere nu nde keresa kotjihara ovatjiwana tji va tji pepa ngo, oke tu fara ngo. Nu aruhe omuatje wa Kavoru me ku pura uriri tji mu ri motjawana. Atja hinga uriri, ora tji mo hingi, o rikende notjikoto, hinga otjiuru uriri, otjikoto tjini matji kongwa. Iya, ousupi uriri arikana mbo tamu. Otjiṋa tjimwe tje ku parisa na tjo, tjimwe tje kutja tja zire ku ye tja ri otjikwaye tje tja. Aruhe ma tja inyangu, me ndji isana inyangu, nu arikana nandarire kutja ngu ri inyangu, rambera omahongero. Tji wa rambere omahongero, oviṋa avihe mbi mo vanga mo vi munu. Ma tja nao. Ongombe nokutwa uriri, nangu nu na kutja na ove wa kwatwa, wa tjitwa ondjo. Ami me hungire, ami ngu mbi ri Nyuma Tjirera. Ovandu ona ngwi wa rumu omukaendu omuatje wa Kauanivi. Ngwi omuatje ngwi, omuatje ngu me mu teza ku ina na ku ihe, koko ku tate Kauanivi. Mba ku muko koko ku tate Kauanivi. Ii, omuramwe wandje tuvari. Ii, osemba tjinene. Kazekotokere twa hakaene mutu ozombura 10 nai. Twa kona okuisa ko mutu 2015 otji twa hakaene. Handje omurumendu ngwa kupa, twa hakaenisiwa i oserekaze yandje poo ovitjitwa vyovarumendu wotjiwondo tjOtukava mba kupa mbu twe keya okuhakaenena. Atu tjiwasana nao uriri. Eye omupupu okukutjiwa, u nokairirisa, okutja otje ndji iririsa nao, atu kara pamwe, imba omundu wandje ngu mamu zuvasana tji mamu sokuzuvasana, amu ha zuvasana noho, na ove noho ka na wa ri omundu wa sana nao. Iya, otjisanekero tjiri, eyuva rimwe otje ndji ndira boss kapa mba ku, mbwae munene, mbe ku munu, mba munu otjiperendero tjoye pu novizumba, u randisa ovizumba poo ko randisa ovizumba, ngo kapura uriri, okutja nao mbo nao me ku toko kutja ngahino u purukute u pite motjikotji poo nao. Iya, okutja otja ri omundu wandje ngu twa kondja pamwe, we ndji hakaenisa ku novandu ovengi. Ombura imwe pe nomurumendu u nofane ya Mbweza. Ombura ndja zu ko imba me paha ondisera ndja mbwina, tjinga ma tja kape na, imba pe nomuatje omuzandu u nofane ya Mbweza, ka rire kwa kambura ngwi Mbweza, raere kutja ya, ka me hindi ko okanatje uriri pu ma keya okukambura ondisera ndjo, ke nofane ya Mbweza. Tji twa utu okuhakaena, ii, mbwae za ko, mundawe, ami me tja ngwina omuatje, ngwina ma tja ngwina omuatje. Iya, kombunda tji ma kaṱara ngwi Mbweza kutja mbwae Mbweza tji me mu raere, mbwae tjiri mba kara ku nomurumendu omunene, ndji ndira omurumendu omunene ngwina, mbwae tjiri omurumendu omunene pu ye one kura roye. Iya, okutja omundu wandje ngu twa kara pamwe, wozoplana zokuhupa aruhe. E tonenwa ongoze, ye keya okumukunina, yeta otjiterekera nguno ngwi. Poo rumwe me keya okukwaza ponganda uriri, u ri motjikunino uriri, o raere kutja mbwae ndino ndi ami okuya mbe ya, otjikune tji ndino ndi me sokutwaerera mena rokutja Otjinaterwa ami mbi sokukakuna, ami tji mba zu mbo me karonda kombanda ozorori zovirumbu. Okutja omakarero wetu owo nao otjinga twa tjiwasana nganda atu suverasana. Tji wa pindike noho pu me ku zepere rumwe, ye ku raera kutja muatje watje, kakutja mba zembi kutja mbi novimariva vyoye, ouzeu mbu mbi na wo wa kapita ovimariva mbyo vyoye, okutja ovimariva mbyo vyoye mavi ungura oviṋa vyarwe. Okutja ongo undjire ko kokutja mavi kotoka tja moruveze tjimanga. Iya, okutja oiri imwe noho tji wa kamuna kutja mbwae omundu ngu ma hungire nao, me ku raere ouatjiri, omuinyo woye o katwa pehi. Tji mo tono mokuzira maviri, okutja onombuze mbo poo onombuze mbi kutja, otje ndji hamisire navi nomasa kokutja wa koka mopurukutu. Me tjiwa kutja opuwo mba rire omundu omunene, ovandu ve koka posiya me ngunda e na ngasi omundu ka sokukoka nao. Omuzandu wa Kauanivi me mu zemburuka tjinene. Omurumendu omukwe wandje, pendje nai mbo omukwe wandje omuatje ngo ihe ma ṱu, ngwa Tjikotoke, mbo va enda vOtjitwezu wa kotoka, mba yendere pu na mama tji va za kOtjitwezu. Eye omuna okuyuva, mbe ri mbo ihe ongwa ri ongumbe ya ina ya mama. Iya, okutja omundu ngu me mu tjiwa tjinene, omundu omuhongore motjiwaṋa tjawo, ngwa kuramene povatena, tjinene omukaendu wandje ngu mba kupa novangu ve, otje tja tja ngwa ri omundu tjiri tjiri mavi tara. Okutja tjiri tjiri me mu zemburuka tjinene, omundu ngu tji pe imbo uriri. Iya. Kozombunga zovandu nde ya nde ku. Ozombunga zovandu nda za etwa, Kauanivi wa ri omundu ngwa suvera enyando. Wa ri omundu worusuvero, wa suvera omituka. Me kambura kutja otjo otjiṋa tjinene tja woronganisa ovandu avehe poṋa mba, mena kutja ovandu avehe ke na mundu ke na wa nyandisire, ke na mundu ke na wa nyandisire, wa ri momituka ku na ye. Orusuvero ndwa ri na rwo ondwa eta ovandu poṋa mba. Iya. Ku imba mbe hina kutja ove ngu ri nenu. Omutengwa Kaperi Tjiyamba, omurumendu omukuru wa Opera. Mba kupa omuṱena wa Kauanivi. Tja imba arisa Kauanivi okutja ngwi omuramwandje, omuatje womundu wandje. Ihe wa ri omukuru omukwetu. Ovandu va tjitwa ezumbe, hewa. Batundire. Ba, ba, isanewa. Ondiro ye. Ba, isanewa. Ondiro ye. Omuna nOmbepo Ondjapuke. Kutja omuinyo, wa hingire mbeni, tji wa hingire movandu voye, tji wa tja nge tu honge ongamburiro. Nu wa tja ndaku mu sora, ndaku mwa sana tjina okanḓwi okaṱiṱi komuti omumoseri, na mu yenene okuhingira komukuyumbwa kutja muti zukuka nu kahite momeva. Ndjambi weyuru, matu kumbu kove, tu isira, matu ungura oviungura vyoye mena rOmuhupise wetu ngu ri Jesus Kristus, Omunene nga kongaaruhe. Amen. Ngwari, ngwarire hina, ngwari, ngwarire. Omundu wandje, rikana, rikana, omundu wakayo. Ah. Mm. Hapo owami Omukwenambura nangombe ya Korwe, omuna Kweuva Ngumbiya nOvakwahere. Onganda. Ndjo onganda yeṋu ndji hapo ya ri nozongombe zeṋe, nu kwa i tupa ozongombe zeṋe nḓo ndumo? Ya ri nozongombe ozosaona uriri ozongova. Wa zuvire kutja otjikwaye nu za? Atatata, ozongombe nḓa nai kaze kasekire mwaro, kaze vara roina mwaro. Okambambaro manangana ya kaseka. Ya kaseka. Nu tji mo ondjo ovirongo, tji mo te okusuvisa omuatje ngo woye ngwa ka oni viwa, tji mo ondjo novirongo viṋe, nu mo ondjo pi, nu wa ondjo zeṋe? Ayee, ami mba sekamene petundu rovanatje va Hiyamba Kowa, pondjombo ya Nakavetjingovera, a hupu erihupiro ona ngonga, pu pe na ihe, ovakururume mbu twa paka mbo. Imba kongombe ya Kanguka tjipo ya twa paka mbo. Iya, tji twa zu mbo, eya te ehungiro ondjuwo yomukaendu wa Kondjima. Nu indi ehungiro ndi opu pe noihe nozongundwe noina. Tji twa sekamene kozondundu za Kambekura tu ye mehi ndi, tji matu hiti omuvero wa Tjosa zohenu ya Katjimepo, atu tura ehungiro ondjuwo yomukaendu wa Kondjima. Ozongombe ovivara novimbandwangoma, a koka ingo omukaendu wa Kondjima. Otjirongo atji hara omutandu. Tjandje ngunda otjiwaṋa tjOtjirera katja rire outundu nganda mbwa rira mbwi. Nu tjandje ma ku munika nawa pi ingo ku mamu ya ngwi, okavinga erongo, nu omuatje mamu kasuvisa, omuatje me hee kutja omuatje weṋu oku za pi koihe ndjo? Ai, omuatje wetu wa kwatwa mOtjirera. Ina omukurukaze owOtjirera, omuatje wa Kambanga, omurumendu wa rika ngo mbuno, ngu ma kwatwa hi na Sengo. Eye owOtjirera uriri owa Kambanga. Ingwi ina ngo wonganda ndji ya Koningire ya Mutunda, ina ngu ma kwata hi na Sengo, omukaendu wa rike rinane. Okutja ndjo oyo ini oyOtjirera uriri oyohorongo. Katu ri ovina ovihungu. Tji mo yanwa, me yanwa vyonganda yeṋu ndji? Onganda yetu yOtjirera, ongombe ya Kaiporo mbupu, ohina zombondo nawa. Okambo komupuratene ngwa i nu kwa mbero keke yandja okuye ku mu huhumiṋa omuatje weṋu, mo tja tja pi? Ayee, tjiri, tjiri, kove tu huhumiṋe, ondangi ndji muwa tjiri kai na kuyenena ndji me yandja. Ondangi tjiri, Muhona, ngu tu me ve yarurire pu va isa po otjiṋa mape yaruka otjiṋa. Tjiri ovandu mba ve tu yama, ve tu koha omomake, ve tu koha ozombaze, va pyona omahoze, tjiri, tjiri. Nangwari wa kwatwa pu novandu, nu nangwari imbo oveni mba. Inḓo ozongombe otu matu oyahorongo, nangwari ovengi imbo ovanatje, inḓo ozosianḓa nḓa sewa mo mbo, mbe ṱa pu na ye mbo. Tjiri, tjiri, ve tu nana omake mezuko, ve tu nana, ovanatje va tate ve tu nana. Ovandu vozonḓovazu tji twa aruka kOkwarangwi, za iririra Kazekotokere, owo ina ovari wouvere mba itavera ongombe ya kwatjene menyenyo, omuzandu nangwari ouzandu we ke wesa kehi rarwe, nambano ma tja wa kotoka omutundu uriri. Oka ire nangwari kOtjiharaova tjovanatje va mukaa Tjipepa, tjongwe.